Shilisi wandzani ikao ngamdjo udunga ye matangazo ya Daula Tropic FM. Ntsontsi na salamu ndo zahanyu, ze rehema za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Riwaswili leo tarehi 26 ya juin mwaha 2026. Rambao usiku wa djumwa. Riamini uka wakati mwindji kamtsuruona pvanu. Sha ngarishukuriya Mwenyezi Mungu ngasi wanono, kangwapvendze. Ngariamini uka ngarilaziwao na udjusiwa ni Mungu, sha tsi mwanadamu. Apvo ika wadjibu usiku wa leo yinu ye masihu matukufu yanu nimnikeni barnamaj ya baadhwi ya makalima harumwa mpango wahangu ikao ngamre bismillah Mwenyezi Mungu na bismillahir rahmanir rahim. Ko zidjo hudja zidjo kaya sirini, ko zidjo tsatsa ya studio ka dhwahir. Eze micro za Tropic FM ngazipvepveyao 3e arrondissement ya Marseille, harumwa ye boulevard national. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, ladhimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngamrengwesho apvashinu, damine siti nkuu ya Habari za Komori, ye sauti ya Komori, ye Chaîne Libre de Comores, ye Comores Info. Ikao ripatana pvadzima, si hudisa miguguma harumwa ye zidjiriwo harumwa ye ntsi. Ngamrengwesho apvashinu na mina, le grand notable Abdallah Ali Nadjim Lyon, grand notable Touré Moroni Marseille, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïcha Marseille, grand notable Soulé Rissin Ferrol Unkazi Marseille, Mama Ilma Paris, Tina Mada Swali Paris, Madame Docteur Dada Marseille. Rimwambiyeni ukaya na uvuliye pvontsi ze lera ne zinu wizo, ye masihu matukufu yanu. Wananyasi we sauti ya Komori, Habari za Komori, yo marapvili, nyi watukufu mwaheya pvanu, mtukufu mwaheya pvanu, ntsontsi na salamu. Ndizo ngasina mada ndraru pvanu ikao ngardjo zipvuriza ha umakinifu ne expérience yahatru rilo nayo leo djumwa. Mada handani, ngardjo urongoza wo wandru ikao wahimiliya Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, wanazidjana, wenda harumwa ze hele zaheze voti, zahe madepite, riwauzise opvahanu warudiya no mahala ikao ndo waliyo, ha ukaya harumwa ze ntsanantsa zahe Komori, pvakahubulwa nyumba, zakahwantsiwa permanent. Ye ntsi irinditsi wakati ze nyumba izo zakahubulwa. Uka haina mndru mkazi yadunga ye madepite wahe parti CRC, ngwadjo ndo rudiya harumwa ze locales zinu, hau ngwadjo ndo rudiya harumwa ze sièges zinu, rangu Hamahame, rangu Shili, rangu Mwali Fomboni, rangu Ndzuwani Mtsamdu, haina depite pvwadjiriwa nyumba harumwa ye kapitali, hata Hambu. Riwauzise, eze nyumba zibalwa, engamwona nao, rimwambiyeni ukaya ze nyumba izo kazitsi urudi, hata kazitsina tamba marunda, la fidjo la koka, warambuwa wo wenyi, la fidjo, wakahandza wadjonise, sha ze nyumba izo kazitsufanya tamba rendement. Ntsontsi na salamu. Wakati udja washelezizane mashababi. Wakati udja washelezizane wandru ikao, baadhwi yahao wadjitoleya wadungu ye siasa. Jimla ya Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, minuu nde parti CRC, ukaya ze nyumba mwaziwadjiri mwakahudo hadaya. Zibalwa hau ngizo, ngamdjo huzireponde wanyi, ngamdjuziso. Mada ya pvili bo Wakomori watukufu, ngamdjonisa ukaya ye yezi ya Colonel Azali Assoumani, raisi wahe daula, mheshimiwa Fakhamat Rais Al-Aqid. Ihisa wandru ikao ngwao pvadzima na Colonel Azali Assoumani, ngwao harumwa négociation, ndawo no wananyasi wahe she isiwa sha Ndzuani, wadjo ko ruma 2029, tarhan wa karhan. Iyo kapvatsi wapvete. Ngwao harumwa mahadisi, riwesheleziziye Nour El Fath mwananyasi, chef du gouvernement, son excellence, ukaya wahutsatsalia, sha pvatsu ngarizidjuwao, ngariwambiyao, ukao wandru ulo nao nao raka udo wambiya, wahisa ngwahadisiwo, ndawo ne makandida wa Ndzuani, hauka waelewa ukaya, hususwan nda wanu wa Ngazidja wa kwandza ezi, waelewa ukaya, ezi yahanyu ngendo yahise. Ntsontsi na salamu, na mabwabwa divers rudjo ya vuriza pvanu, ikao ngarudjo mwambiyani ukaya na udo vuliya pvontsi, na uvuliye pvontsi. Ya Fattahu, ya Razzaku, naam. Naam, naam. Na uvuliye pvontsi, na uvuliye pvontsi. Mashabab, wahe parti CRC, wahe Komori, baadhwi yahanyu ngamdjitswawo, ngamdjuziso, baadhwi yahanyu nganyi harumwa raha, baadhwi yahanyu zila nyumba makaubuliwa harumwa ze siège baada ze voti zirewa. Wandru wala ngwa mtsundaoni. Watawa. Ula mkontsi wa kweli. Haula ndo mwaidju wahe siasa wo makahandza, ili mvote madepite wahe parti CRC. Ndemana ukosi Tropic FM, la station du soleil. E karikantsi pvanu si hwandza rihundane na makalima. Si uhomoheya pvanu daima, kamdjariwona ngasina mifumo pvanu. Ili rimwambiyeni ukaya bo Wakomori, emfule hohwa. Na udo vuliya pvontsi. Emfule hohwa, emfule hohwa, emfule hasa ha hohwa, e parti CRC, ho ujimlifu. Walo nuwo harumwa emasiwa rangu Mwali, waswili Ndzuani, mndru Ngazidja, ze shwabaha ikao ndizo wowo walo nizo, ye sécurité ikao ndiyo walo niyo, ndele jeshi la Komori, rangu gendarmerie, rangu FCD, rangu ye police, iyo nde puwa ikao ngwao niyo, she ka siasa, Ngamdjo subuti nimwambiyeni ukaya, he eze investigation, no upvenuzi wa matso wahatru, kwatsina mandrongo. Abadan. Kwatsina, kwatsina. Shwabaha walo nizo, ze mpumu walo nizo, ze nvuu walo nizo, ani yema, ndele jeshi la Komori. Ze dalilu ngamwonao zinu nimwambiyao deba. Ze dalilu, na mwenyeshi e siasa jimla ivumiyao yentsi harumwa e parti CRC, ikao yo nde parti iliyo au pouvoir rangu 2019. Wakubaliu ka ngapvwendao. Ngapvo wakubaliu ka ze ndrongo ngazendao. Djapvo keza djiri, ndjema ngarambao kazidjiri, sha ngarivumbuwao wanu ikao wenye parti CRC, e makati rizambao yanu, ye parti ngiyo hama daka ndaka. Ze nvuu nde zila namwambiyani, ndele jeshi la Komori. Tosa, na salamu. Tosa, na salamu. Kuzidjo hudja, zidjo kasirini. Kuzidjo tsatsaya, sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi, hauhusi shiwari ya uhadile, ngaridjo mekanize haki za kibinadamu. Ngenyao, ngenyao. Ayi. Eka mali zarengwa zaka hutsa, ani zaka hunikiwa surwa ya hau, zaka hunikwa e parti, karitsudjuwa zila mali zahe parti, Allahu alam, karitsudjuwa zila mali wako utsanga, Allahu alam, karitsudjuwa wala wanadamu wako uwasaidia, karitsudjuwa zila mali za daula zirengwao, mmone maha yapvira. Ze congrès kuu zaka hurengwa harumwa e midji, uka bavu fulani, mdji fulani, ze ordinateur zahe dunia zika Komori. Mdji fulani, ye parti CRC, rihundrana na wanadamu zihwi zitsanu. Kamdjaziona bo Wakomori, mkauziona. Rangu Ndzuwani hata waswili Mwali. Ehe, faida rangu raiti. E faida iliyo harumwa e parti hindri, eze ngawo zahe parti, nde barnamaji yahe parti, kwezi Son Excellence. Kwezi wananyasi wahe le shama kuu lahe mhuu wahe daula, parti CRC. Son Excellence le grand notable Touré Moroni, miongoni mwa ye mafournisseurs wahe daula, Tropic FM waheya, ngari hubushura wa kheri na salama na amani kango djumbo unu. Merci. Ze ordinateur, mabundjiliyo, harumwa ze siège, wo uhadisa, Hambu, Washili, Hamahame, Mitsamidu, Fomboni. Singakubaliwe parti ya imwe he daula. Sikaridjamba kwatsu votewa. Allahu alam. Sha ngari muzisa honi. Mashababi, mwahimile parti CRC. Ewo wangu walanga mwaonao. Engwadjao homo midjini hanyu. Engwadjao harumwa ye mabavu yanu. Eze nyumba za wadjiriwa zila zilanga zilibwao. Ezila kweli hau ndrabo? Ukanga mwesheleo. Ukanga bo wakati. Wanu ikao ngwendesao yentsi ye makati yanu. Wamba bahalera haria hamba ndrabo. Amweshele ziziyo. Sabado wangu wendesao yentsi ye makati yanu wakati waonesa uka bahalera ikao hari mwanadamu haruhusiwa yambe ndrabo. Mtsuzidjua. Sha ngam muziso. E kweli ze besoins za hanyu. Nyi wanu kao mkao hwenda mbio. Mvoti. Wanashama wahe parti CRC. Wa Mbadjini. Wa Mahame. Wa Hambu. Wa Washili. Wa Mwali. Wa Ndzuwani. Wa Ngazidja. E kweli muhundrana neze natija mwaka handza, owandru walanga mwaonao, eze biro zilanga zibulwao, kazitsubulwa. Efule hohwa wa Mtsawani. Tosa na salamu. Tosa na salamu. Tosa na salamu. Eze mvu zilo ne parti CRC. Ze estimation za hatru, ze investigation za hatru, zihimiliwa ne le jeshi. Uka, kangwa ondo mbaba hanu, lazima wasécuriser wa ne le jeshi. Ye mwana wa CRC, udjo rongowa, hadjibulwa, hau hafanya mbaba ndono ena mnu, nge menacé, hauka izo yambao, labda ngudji niko sûr. Ukaya, le jeshi ndinla hao. Na maudu kamna ukana le jeshi nyi wandru wahe parti CRC. Twarahani wakana. Tsi hale pvanu. 17 mois à 16 mois. Ngapvo ye code électoral. Ngiyo idjo hudja. Ngiyo idjo hudja. E parti CRC kwana ukana hezi. Son Excellence. Son Excellence. Ngari mweshele zizi yaoni. Zinu investigation. Kwezi, watukufu, mdungao ye matangazo mkorudi mwe pvanu. Shemedji wangu mtukufu, grand notable Asmaku Yusuf, kangwa djumbo Paris ngali. Tosa na salamu. Na mpartage émission. Efule hohwa. Wewe wandziao yapvo. Ukaya nganyi nya mvu mlo nizo ndahu. Kwata Farantsa kamtsusubuti mwarongowa mwadjitamka pvanu. Marseille mlio pvanu. Omnyanya uhisa. Na singarami ini ukaya. Haini wakati mdjo ufanya force pvanu za husu. Uka wa Komori ngwamkubaliuni. Baadhi ya wa zo mko ufanya sihwamba. Sha ndrabo hafu. Lazimu rimuziseni. Riclassé ya e mada iyo, rihantsi rirenge ya dakika 6, riuzise mabavu, ukana izo zenyu bazi balo. Watukufu wandzani, ngariuzisao ye daula ya hatru, ikao ngaritukuzao, yatrendelwa ne mhuu wahe daula, Al-Aqid, Fakhamat Al-Rais Colonel Azali Assoumani, ne secrétaire général, mtukufu Nour El Fath, rihwambiye ndrongoo ikao kutsuzidjua, haweka ngozidjua uke makini, uduishile mipango yahe daula Tropic FM. Owandru ikao ngwao pvadzima nawe, masihu, mtsana, huwanika yezi. Wahisa ngwa négocier o ndaona, wananyasi washe isiwa shitukufu sha Ndzuani, wadjo horenge yezi ye maha idjao iyo, harumwa 17 mois à 16 mois ya zabaki, wahisa ngwa négocier o. Eka kutsuzidjuwa, uamini ukaya sisi ze investigation zahatru, rihisa ngasi makini, ngari hwambiyao pvanu ukaya, riparo hwambiya, si uhwambiya ukaya, kuna huona mba mndru, maudu, idjo mkiniha, mfanye préparation, mchange secrétaire wahe parti CRC, maudu, osoni renda oyo, idjo mkiniha, mfanye congrès, maudu, mwonise ukaya nganyi candidat oyo, billahi wa rasuli, billahi wa rasuli, wandru ulona ona okwa na umdungani, wadjo hudunga e candidat ikao ndo wowo wamona o maslaha, wandzao yezi, hususwa nda wanu wa Ngazidja. Hususwa ndo wa Ngazidja wakoandza yezi. Wadjo hangano pvahanu wadjo konushiha wo ubu, nde mana rahukazizi ya pvanu ukaya, rimwambiya waoni ukaya, e fule hahohwa, hau ngonde yehohwa. Son Excellence Jabir Abdou El Jabir, tosa na salamu, na udo vuliya pvontsi, na udo vuliya pvontsi. Ngenyao, ngenyao. Tsihwambiya, arimwambiya ni nyinyi wandru, ikao nganyi harumwa e daula ye makati yanu, hususwa ndanyi proche wahe daula, ndanyi wandru mwahimidiya Nour El Fath, mtukufu, mwana wa Colonel Azali Assoumani ukaya, ngapvo wa Ngazidja walio apvo, walio harumwa e daula iyo, walio harumwa e daula inu ye makati yanu, wahisa ngwa négocier o. Parce que warambuwa, ngwadjo uhu Ndzuwani, hata e candidat mdjo ko mtsaha kamna huwaona. Pvangadiya wo midjini, wadjo ko fanya kampanyi, harumwa e zisiwa, ngapvo mahala pvoko, wandru wahe parti CRC kwana hubuliwa wandjiye, hauka wapvandrabo. Ngapvo wandru pvoko nga wadjo hubuliwa wandjiye, hauka wamba kweli. Sha zinu athari rakandza risheleziziye, e mwananyasi mtukufu, chef du gouvernement, rimhishimu si Tropic FM, tafsiri mbili. Tafsiri ya handa, yende mhuu wahe gouvernement Komoro, lazimu rimwa cadre, rimwesheleziziye, he master yahatru na dhwamana, Nour El Fath. Ya pvili, wi cadre mhambu, sha rimwambiye uka ngapvo ndrabo, zila raka udo hambiya ngodjo ziparisa. Osoni renda oyo, eka Mngu apvendze. Harumwa ze voti zendao izo 2029. Haukaya, twarhan wa karhan, e yezi ngedjo henda Ndzuwani. Baadhwi ya Wakomoro ngwaono uka hari ngapvo revu. Kapvatsi pvopvira. E parti CRC kwatsina pvopvira. Mtsiwaone bo Wandzuwani wasiuha. Mtsiwaone bo Wandzuwani watso urongowa. Mtsiwaone wanu wakantsi. Na mi ngamtahadharisho bo Wakomoro. Wangazidja, mkohandza yezi. Namrambuwe ezidjiriwo, namrambuwe bo Wangazidja, beke ezi yo ende Ndzuwani. Kamna ushinda mfanye hata mba ndrongo ya utaabisha ye raisi Mndzuwani. Namrambuwe ziliyo, namrambuwe zidjiriyo. Nda nyi bo Wangazidja, ma politiciens, mkohandza siasa, nyi handza yezi bo Wangazidja, baadhwi yahanyu, namrambuwe, nyi nde mana rudongo katsi pvanu remweshelezi ziyani, remnikanize expérience zahatru. Leo djumwa, tarehi 26 ya juin, mwaha 2026. Billahi, kapvana hudja, kapvana hudja 26 juin 2026. Sha ngapvadjo hudja 26 juin 2027. Ngapvadjo hudja 26 juin 2029, 2028. Wakati renda woyiyo, yaumul hasirati wa nadama, ngapvadjo uka raisi mrwadji, udjo hangu harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Wangazidja, mkohandza yezi, Wangazidja mabari zuli. Mkao ye hazi yahanyu, nyi mapolitisien, baadhwi yahanyu, tsi pia, ngamfahamisho, baadhwi yahanyu, namrambuwe, ngamrambuwa wezi liyo, Mndzuwani yezi nge apvadjoko kamwana Mndzuwani, udjoko rumezi inu, kamna ushinda mfanye hata, hata. Iheli nde inu iyo. Wangazidja baadhwi yahanyu mapolitisien, ranyi mlo harumwa ye yezi ya Colonel Azali Assoumani. Mdjihadayao. Mdjihadayao ngapvo wandru walio Beit Salam, apvo walo karibu ne mhuu wahe daula. Wadjihadayao, wadjinusa ondjizi, uka yezi idja wadjo uka, kamna ukaya. Kamna ukaya. Kamna ukaya, kamna ukaya, hata udisa uzi, ze personnalité zanyu ngazidjo usiha. Sha kwana humwambiyani. Kwana humwambiyani. Kwezi mze watru, grand notable, président wa daula wa kimiliteri, uheya Marseille, ntosa na salamu. Ngenyao, na udovuliya pvontsi makati yanu. Na uvuliye pvontsi. Kamdjo uparisiwa, kosoniri nda wiyo harumwa siasa. Mdjavumbwa mahakama, tsi ndami, tsi ndami, samba harumwa siasa, uka, e magari mpasha uhapva, ne mafura msterehi wapva, ne ze nyumba mla, yezi yeka ibadili yapvo kamna uka. Namke wandru wa CRC hata. Bahi Nour El Fath, kwezi mtukufu. Secrétaire général du gouvernement, rihuhishimu. Angaliya ndro, wishiya ndro zo rihambiyao, ramba Wandzuwani, wahisa wani so récupérer Wangazidja, walio harumwa daula yo, ra wanu wa parti, walona parti, ra wanu ko ngwapvezewa harumwa ye midji yahao, ra wanu pvoko ngwapvezewa harumwa mabavu, ra wanu pvoko, wani wahantsi tarehi ndjema, na wo ngwanganyao nyao, harumwa parti CRC, kwana humdungani. Yo nde namna ye siasa jimla, yo nde namna ye yezi ya Colonel Azali Assoumani, yo nde namna ye parti CRC idjo korendwa 2027 à 26 à 28. Ngasi pvapvo. Bi idhnillah. Ntosa na salamu. Ntosa na salamu. Ntosa na salamu. Kamdjiyo harumwa divers. Msiyo demlatseni wakati watukufu wandza. Ye hambu iziniwa. Ye hambu wadjiziniya, baadhwi yahao. Ye hambu waziniwa, ye hambu wahadalwa, ye hambu wadjihadaya, baadhwi yahao. Na wo ngwadjo upeya cher. Harumwa zezi zidjao izo. Mimi hunga wa midjibu kwa ngwadjo sterehi. Ntosa na salamu. Tsimwambiyani kapvo hambu wanu wikao muhimiliya ye parti CRC. Kamdjadjo subuti muhepvanu mwambe ka ye siège yahanyu ila bureau yabulwa ni Nour El Fath. Officiellement, iyo Mitsudje, harumwa mdji mtukufu wahatru, Mitsudje, capitale, nihishimu. Eka ye nyumba yo nge fonctionner. Eka ye nyumba yo ngapvo wanu wadungo hwenda, weka ntsi yawo, wewone ye député, ukaya wemwambiye mahoza hawo. Kapvatsi. Uvu uhisa, tsimwambiyani ke mfule hohwa. Tsimwambiyani ke mfule hohwa. Wa Hambu wahe parti CRC, mrendwa daka ndaka. Ezi ngiyo Mitsudje, ngedjo uhisiza Mitsudje. Capitale yahatru. Mitukufu. Jamais. Kapvatsi mndru Mtsudje udjo disiwa pvanu ye direction yapvo. Abadan. Amlongo ishe ministre des finances mbapvanu mwevumbulwa pva. Ha? Son Excellence Moussa Abdourahmane. Twi. Bowa. Ziutosao. Mwana Mkomori. Miongoni mwe ye mawaziri wasoma. Ngamlongo mwisha mbapvanu pva. Kapvatsi. Mono ka Kamali Seif, Son Excellence hakapvo, harumwa ye wizara yo. Muda wa 7 mois, hau 1 an. Haka hupeze, maana hanikwa ze monopole, hanikwa ze ndrongoo zontsi pia. Leo mabagi yo Hambu, hindri, pvandayi, hata wakahandza wanomewa madirecteur de cabinet, kwadjadjuwa hunomewa. E waziri ulio hapvo kadjadjuwa hutamdwa harumwa ye wizara yahahe. Yunga ridjuwao, kadjadjuwa bo mbaba. Wakaupvulwa, wehenda, wafanya uhazi yapvo, wao wanu ikao walawana. Nezi yapvo djuu no wanu ikao ngwatarumu ye daula ya fakhamat rais colonel Azali Assoumani. Wa Hambu, upepvo. Tsimwambiani ka upepvo, wa Hambu wa CRC. Baadhwi ya midji, mishashi. Baadhwi ya midji, mishashi. Wadjo sterehi harumwa zezi zidjao yapvo. Eshelea pvanga pvwa rogwa uhadharuba. Eshelea pvanga pvwa tso uhisi uka ezinu ngedjo uhisa. Eshelea pvanga pvwa fanya intimidation za umenase wangu. Wandru wa parti CRC wa ye Hambu, ngamrongowao. Eziyo ngedjo uhisa, twarihani wa karihani, tsi hani pvanu. Tsi hale. Mwana madjaswiri Abdu. Tsitsehe usiku wa leo inu pvwa Komori pvo rilio Hambu sururu. Na udopvulia pvontsi. Na upvulie pvontsi, na upvulie pvontsi. Tsitsehe uka tsiono video ya mwanama, yapvo harumwa mdji mtukufu wa Shuwani. Miongoni mwa wanama, wahimilia ye parti CRC, ikao mimi humtosa. Miongoni mwa wanu ikao, wahimilia Nour El Fath. Ikao, miongoni mwe mashababi wa hentsi ya Hambu. Yapvo mdjini mtukufu wa Shuwani. Mwone video ya ifanyi. Miongoni mwa wahe parti. Bahi tsi denge mbapvi. Na wami muhishimu mwanama waka ye uniheshimu. Ye uniheshimu. Ye uniheshimu, pvakwa mdjo muhishimu. Sha tsikandza niwaeshelezizie uka ze habari ngapvo madji ya parihaniha, rilo na takriban maha 10 naya, entre Shuwani Mitsudje. E madji yao, ze valeur zafanyihao, za ho mdji mtukufu wa Shuwani, miongoni mwe midji mitukufu ya hentsi. Harama zahao, mali zahao. Tosa na salamu. Tosa na salamu. Kwahipvendza ngapvo daula, ni shirika la SONEDE, lidja lirenge ze jukumu zahe madji yao. Walende sawa. Basi tsishe mwanama mtukufu yakaurongoa pvanu leo harumwa video, hakaufahamisha directrice, Madame Najida, Son Excellence, uka warenge pompi ya hula no mdji wa Shuwani, na wairedjeze. Tsimsikiniya, tsisikinia le bavu, tsisikinia o mdji, ze mali zahao, rowa lo hunu, rowa kayiho, ha ukaya, ye pompi iyo, idjo mkiniha, ike adjali hanyu. Ranyi wandru wahe CRC, mtosa na salamu. Mtsuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muna djali pompi hanyu idje. Sha tsamba idjo mkiniha ike adjali hanyu wo wakati mdjo koitsaha, hauze bezwi. Na apvo mwananyasi, hamba ukaya, Madame la directrice Najida kwezi. Haini zidjo koka ye pompi na iredjeyi, ha ukaya ila Shuwani ndo waihula, mi tsi nde nahamba, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Ndo wenye pompi. Pvangu mimi holiho ndizo nduga wa harumwa ze actualité. Ne namna ikao mi handza nieshelezizie, wanu wahe le bavu la Hambu. Hukaya, ye mkahukiri, ye pompi ya hanyu ipvulwa haba. Tosa na salamu. Iyo ngedjo henda kaziwa mahala. Idistribue madji mbapvi hanu, ha uka daula inu, ne shirika la SONEDE, lo liwamba, wone fidjo. Wone fidjo suku, ye mdzadze mtukufu, o idirectrice, yakauhantsiwa, uka rikana wafati. Rangu Farantsa hata Komori. Wende pvaremwa masama, la nde makati wananyasi washe isiwa sha Ndzuwani waralwa hitswa. Eza badili ya hindri harumwa ye SONEDE. Hindri. Badi le shirika la SONEDE, hau le shirika la SONELEC. SONEDE kena udjua wenda beti na ukaya ye daula ye investisse. Yini ke directrice woyi mali, ye mwana Suudi. Mwananyasi Suudi mtukufu directeur. Ni amini uka mingoni mwe madirecteur wa harumwa le shirika lo, wangalia le bavu la hanyu lo, la hatru lo. Ya hantsi tarehi, harumwa le bavu ndjamba de le shirika. Ndjamba de le shirika, hafanya zo ya shila, zo ya tsushila harantsi. Ye mana nko mvumbuliani bo Hambu ukaya, Elamine, directeur wa environnement, wonge na picha lahe Hambu, ndizo yafanya harumwa le djera. Abengi wananyasi wa hamdji mtukufu wa Shwani. Ayo hasara. Pompio djo mkina ike ya djalaha. Pompio, eke pompio ele shirika la SONEDE walirenge. Wairenge pompio, waidéplacer Hambu. Baho wakati mdjo ko itsa djo mkina ike ya djalaha. Shamsu mumbele anidu. Tosa na salama. Ze dalilu ngamdjo mnikani ba ngeni bayo mpango hangu. Wananyasi watukufu wa humdji wa Shwani, kao mwe investisa harumwa madji yanyu ya. Sawa ne madji yaliyo Komoro. Pvanu yezi nifanya hazi, ngapvo madji harumwa le djera la Hambu shelea yezi ya Colonel Azali Assoumani. Ngapvo château ya Kaziwa mdjua yezi. Ngapvo madji yapvo yadjo distribuer ya Hambu kamili. Hayini mdji ngapvo pompe. Ngarishukuriyao kwezi directeur wa environnement mwananyasi Elamine, ze juhudi wazifanya. Ze juhudi wafanya, wenda warenge madji yao. Ndaone mera wa hele bavu la Hambu, la Djumwa Panga mzamani, mwananyasi, Son Excellence, Nahuza, hapvo mdjini Singani. Ako mingoni mwa wangu wa hantsi mishitiyo. Kwezi, Elamine, ngarikubali ukezi. Inu, ngaridjo unwa madji, kamwa wenzi. Sha tsi kandana sherezi wananyasi wa humdji wa Shwani mtukufu. Ikao nsomba Mnyezi Mungu ye pompe ya hanyu iyo, ike ya djalaha. Sha, ye mdiwaza, ye markazi, ikao ngiyo en travaux, ngarido ratimizi mwaha wa nusu pvanu, rangu le djumba lo la nikiwa, ani la rengwa, le djumba la waha ni pesa la hangu, Son Excellence Mheshimiwa Burhani Hamidu, ukaya le djumba lo liamenajewa, litilwa hayini pia. Liredjeyi yapvo. Ye mdiwaza wo moteri kao wa nyumeni wa hantsi wapvo. Ukaya ye daula yinu. Bo kwe directrice uliyo harumwa le daho lo. Hapvo haho mdjini Mitsudje. Elo litsamirwa. Lindjilwa, ngapvo directrice yapvo, mwanamshe wahatru wa Shimitsudje uliyo apvo maha na maha. Ye mdiwaza ka e groupe ya électrogène, ya hantsi wapvo mingoni mwa ze groupe nkuu za hantsi wapvo. Ngapvo usiku, yezi ya Colonel Azali Assoumani. Al-Aqid Uthman Azali. Ngasina maha mili pvanu. Kapvadja kamwe ndja harumwa lapitali ya Mitsudje. Wakandza wadja warenge groupe iyo. Mwikaza manyo nyi mashababi ya Mshwani. Mwiheza Shwani. Tosa na salama. Ndrabo ukweli. Mwamba usiku, wo usiku le djumba linu lidjo kotsamilwa, wo ndo usiku électrogène inu idjo utilwa apvo, idjo uredjeyi. Basenge tsinda mwenda barenga omoteri ula. Ngasina maha mili, mi tsido diwaza, inu archive Tropic FM. Omwenje wuru wa urengwa ube harumwa lapitali yahe daula ya Mitsudje. Mkaza manyo, mbala maguruweti, mfanya nyi mashababi, baadhwi ya hanyu mashababi wa homdji wa Shwani. Mrohore groupe iyo, mwitowa yapvo. Msudjua mwiredjeza, Allahu aalam, msudjua nganyinyi yo hata le djumba litsamilwa, na sisi ngarilindao école technique iyo, aka Nuru El Fatih uhatiya. Nuru, hamba, le djumba lo ngalidjoka école, msudjua école technique, msudjua ngalidjoka irini, e mashini wangu yapvo ngwalirepareo. Sha, tsiparona nyumeni pvanu, pvakaufanya mahafali ye ministre wa éducation, ne ambassade de France, wakaufanya ziara harumwa ze likoli Colonel Azali Assoumani yaziwahao, yitilwa ka mingoni mwayo, kamdja waha likoli Hambu. Mtsido hambe namna iyo, ye markazi iyo ya waha, tsi ndanyi, ya bale markazi iyo udja apvo, le président wa hele baraza la mawakala mzamani, pesi la Hambu, namwambe ukaya ngamrenouveleo. Hata siku mdjo ko itsaminya mtsimvumbuwe. Sha namwambe ukaya inu renouvellement ngarilekezao, jumba la wahwa la kapvanu, latsutsamilwa, rilekezao, ritseswa na zindrwadji, lidje litukuze ntsi, litukuze le bapvo eka Mwenyezi Mungu apvendze, rimremie koti Nuru El Fatih. Sha mtsidjo amba ukaya mingoni mwa ze likoli zilio zawahwa Colonel Azali Assoumani, ye mhuu wahe daula mtukufu, kadja paro wahamba hindru, harumwa ye ntsi ya Hambu iyo, itso tsi nde piscine, ikao ngiyo ho mdjini Mitsudje, harenouvele, tsiono jumba la nyumeni, lahe préfecture lio Mitsudje, ikao ye préfecture iyo, eyadja nayo yapvo tsi ndaye, eyadja nayo yapvo pesi la Hambu, wakati yaka ministre de l'Intérieur. E Hambu iyo, ze stress zahatru, zoka djumwa hwenda refanya Moroni, au ka karidja timu, pvanu karidja timu, Hambu iyo, midji 12 iyo kedja kaula dhimurike na préfecture, sha rangu wakati ye mtukufu Burhani Hamidu yanomewa ministre de l'Intérieur, wallahi hazi la pvia haitiya. Hamba hatsofanya dja Mohamed Taki Abdoulkarim, rahmatullah. Hamba ngapvo koli sembeni, tosa na salama. Ba izo ndizo pesa la Hambu yafanya. Lijumba lila, msidjo lisababisha ni nanyi. Nyinyi parti seze, hau daula mlio hapvaha, latsi lanyu. Lalende limelwa. Ni mndru. Tukufu yaka harumwa daula harumwa yezi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ngamrudi niredjei mrapele mwananyasi tsoyi mze wahatru mtukufu. Waziri wa handa mzamani na Nurdine Burhani. Nimweshelezi ze kajuzi afanya intervention usoni mwa Abdou Hassan, mtukufu, journaliste mdzima, grand notable mdzima, tête ndzima yahe she itswa sha Itsandra harumwa ye mawasiliano. Bahi son excellence Burhani Hamidu, ndjamba pvwaka vice-président, ye pare ya Shwani kudja intervenir, ndjazamba kwezi. Ndjazamba, she pare ya Shwani ila idja ha Mungu, na Burhani Hamidu. Ndjamba kudja tsaha mhono kauka vice-président. Kudja mvubwa. E pare ya Shwani ye robe ila, ila. Nurdine Burhani kwezi, son excellence, Premier ministre. Ikao ngamwamini ka we mndru wa hurumenti iyo. Udiwaza. Uka makamu raisi, she pare, ye pare, ze pare watia pia, ze hazi uka uzifanya, upvirilia harumwa ye Hambu. Burhani Hamidu, hatriye pare ila ndawe naye. Ne daula, she sababu Burhani Hamidu. Wa alaikum salam, Abdourazak Abdoulkader. Ngariziao ye video yatru pvanu. Katusarike wale. Rijimlisa. Ronisiwa Ngazidja uka. Namke ashiri. Ngamwonao. Banyu hwandza yezi. Sifikiri kabla ngapvo wandru wasiwa. Ngarimbushirao ni masihu mema ya kheri, na unono, na afya. Eyezi ya Colonel Azali Assoumani, isalia mezi 17, ndo yabaki. Na wandru ikao ngwahisiu, ngwaona rêve za uka walio harumwa ye daula inu, rangu ma conseillers, rangu mawaziri, uka ngwadjo ko baki kezi irengwa. Iwaswili inikwa mwana mkomori mzwani. Rimwamini uka bi idhinillahi ngudjo djakaza ze ndrongoo ze ndjema Azali yafanya. Zembi yazirentsi, ngwadjo ko fanya hazi, kamna ufanya hazi. Rimwambia zomba, kamna ufanya hazi. Wangazidja, mlio karibu na Colonel Azali Assoumani, ngari mhontsini mazahidi bo Wangazidja. Uka ngamwonao, Wandzuwani ngwaonao ezipvirao. Wandzuwani ngwamwangaliyaoni. Bo Wangazidja mkwandza ezi, ba nyi wangandza ezi. Ezi ngedjo hwenda Ndzuwani. Leo djumwa, tarehi 26, mwaha 2026, kapvana hudja djumwa ya mwaha 2026. Kapvadjo hudja djumwa, hau mfumbili, hau mfumdraru, hau mfumne, hau yahowa ya 26, ya 2027, ya 2028, hata yo kamna ukaya. Yo nde namna, eka mndru hakantsi harumwa daula ani udo, yo nde namna ya mtrangazadji, ndo heshelezizia, ndo hufanya ze investigation. Rimwambieni ukaya ezi ya Colonel Azali Assoumani, owandru walo karibu naye, rimwesheleza Nour El Fath ukaya, wahisa wandiso hadisi na wana Wandzuwani, ngaridjuwao, mkini. Ate candidat wahe parti CRC, ngapvo ko ngwadjo dévier kwana humdunga, ngodjo, ngaridjo kana mora sira we Nour El Fath, ngodjo mba rihwambia, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa ila liqa.